A masan, zia gual hun pha hun man tamtak Pathian in ei siampiak a, a lalgam nasepna ding mediate mangcha ah kot lian tak ei honpiak leh a hung vaisaitute chung in kipâk thu ka vak gen masa. Tuzan hun ah hin Pathian thu tamlo cha khat a la holimkhawm dingin, tuzan hun ah Pathian thu i la ngaitua khawm ding ua, thupi ding ah ka vak doitel chu ahileh, chetna, etchianna ti hi, tuzan hun ah hin a la ngaitua khawm leu hin, ti in ka hung doitel a. Pathian thu mun khat a la sim hitiu. Siamtilbu, Genesis bung 42, châng 15, 16-na hi vak sim hitiu. Zia gual hin etchian in um inlau, la nau neu pen uh chu zia tak ah a hung lo chun, Pharaoh hinna sal in zia tak ah kipat hin pawt lo hial inlau ka ti la hiu. Nangmau lak ah thutak a um leh um lo hiatna'n la lak ua pakhat sawl unla, la nau uh chu hun pui hen. Nang uh la hiu leh vang ka in, kân in um ta di inlau, chutilo chun Pharaoh hinna sal in en tha mi la hi ngei mai ui, ti dik ahi, a ti. Pathian in a thu ei malsawmpiak hen la, pauchapna vak mang ka. Lalpa, la hepina mak tak mai ka chang u, tuni hun ahi, la lalgam nasepna theina ding hun pha lei siampiak ziakin kipâk thu ka gen ahi. Tuzan hun ah hin chetna ti thupi mang in, la thu tawmcha khat hung holimkhawm dingin ka kingaitua ahi. Mipite â ding ah poimaw a tâksak uh keima'n ka he pua, nang in le he suak kei a. Mipite hinna chawm thei ding leh kochuam mite â ding ah poimaw la thu nang in hung supung inla, nang in mal hung sawm inla, hun chawmcha khat sung ei dinpi dingin la khut in ka hung kikolsak ahi. Bangkim la lopina dingin ka Lalpau Jesu'n ka don hi. Amen. Chetna ti hi, tuzan hun ah hin, Joseph hinkhua kipat ah hin a la ngaitua khawm leu hin doi um ka sa. Joseph dinmun hi Pathian in a chetna hi a nasa khawm mai a. Joseph hi khawvel ah, Bible ah hin i et ahileh mi lawting mamate lak ah chun a la pang pha. Joseph lawtinna thuguk hi bang ziak ahi diam ti leh, Pathian in tak le a taksang a, Pathian taksanna gual inle ama hi ginum tak in a la pang ahi. Zia tak ah Joseph dinumna, Pathian â ding ah hangsan tak ah, haksatna mun ah le jamse lo a panna hi a lawtinna thuguk hi in ka mu ahi. Ahinla zia tak ah lawtinna thupi tak a chan theina ding ah hin Joseph hin nopna sâng ah hin haksatna hi a thuak tam zaw ahi. Joseph dinmun hi ka kingai, keima dinmun ding ah ka vak bel phat tak ahileh a haksa khawm mai a. Joseph hin a châng hileh Pathian hi a oimaw nop châng hile tam dingin ka ngaitua sek. Kei hileng, Joseph hi taleng, ka phun ngawi ni, ka lungawi lo ni, Pathian ka mawsak ni hile tamtak um dingin ka ngaitua ahi. Ahinla Joseph hinkhua i et ahile, a neucha kipat hin nopna a tuak pua. Kipâk um lam hilo in, tuasiak a phalo lam ngawn, a phalo lam ngawn hin a tuak tau char char a. Ahinla, Pathian in a mang lam ah a la hetsakte leh, ahiloleh Pathian thagau in a la hetsak, a lawtinna ding leh a kipâkna thil lopi tak mai a chan ding hetsak a umte haw kha tawh a dinmun a zonna lampi a kibang thei him him pua. A suapi a u leh naute'n a man tawm ua kokhuk in a sep lut ua, tha dingin a la thi mun sual a um lai le, zia tak mun ah kipat ah chun a la hukdok kit a, Pathian in gamdang mite kiang in a la zuak ua, Aigupta gam tiang in puak tung in a um a. Ahin Aigupta gam ah leng inpi ah a um zing lai a khan le, nopsakna hilo in, diklo tak a ngaw in a um kit a, zia tak mun ah khan le suangkul in khum in a um kit nalai ahi. Zia tak a chan khai bak a et ahileh, a mang lam ah hetsak a um buphalte haw'n a suapite a sia sia'n ama chibai a bûk ua, ni leh tha leh âksite'n chibai ei bûk ui tite haw zosia kha tawh leh a kimil theilo hileh a kilawm. Ahinla zia tak ah hin Joseph hin a gin Pathian chu a he chian a, a mu chian a, haisan ding le a gawp ua, a Pathian ginna leh a Pathian hona lam ah hin kinunghei ding le a gaw diak lo ahi. Joseph hin chet a umna hi a he chian ma ma a. Zia gual haksatna hi tuak leng le, Lalpa'n ei he tinai ti hi ama kingakna chu ahi. Tunin Joseph gual a haksatna tuak hi taleu hin, bang tiang in i kingaitua ding aw ti hi ngaituana'n a um ahi. A kigêlsiat ni le tam intin, a kingaitua ahileh, aw khai, Pathian hile khoi a um ahi tam a ti ni le tam dingin ka ngaitua ahi. Himaleh zia tak ah hin Joseph hin a hinkhua a, a thupi pen ah hin Pathian hi a koi ahi. Zia tak ah Pathian in Joseph dinmun sâng tak mai ah a koi nop ziakin, kei â dingin a ginumna diam, ahiloleh Israel mipite â ding ah mi phachuam ah mat tâk dingin a um theina diam ti ah Lalpa'n a chetna hi in ka ngaitua ahi. Patepna tuak a, Pathian in a chian a, zia haksatna zosia a pal then nung ah khan, Joseph chu dinmun sâng tak mai in Pathian in a langkai ta hi. Pathian lopina chang hen la. Tuni hin Lalpa'n a mite a chian sek ahi ti hi i hetmil lo dingin a doi um khop mai hi. Pathian in a et chiante, Pathian in a patepte kiti hi, a chate lo midang hi Pathian in a patep ngai pua. A ginchâk, a tak, a taksan, a mat nop, a mi mat nopte hi Pathian in a entha sek a, a enchian sek ahi. Na khat i sêm ah, thil khat i bawl ahileh, patepte zi hi kibawl nuam tei sek ahi ei mite'n le. Khuam khat i phut a, i khuam phu chu a chak thei ding pen in i su. Lei i vuk a i su chak hoi ten a, a zaw tak leh a tawpna chu kitu kilok tei tei ahi. Zia chun a chak tak tak na di aw ti a i et chianna hi. A chak phat tak ahileh chu zia hi chu a hoi mawng mawng tai ti ahi. A chak lo a, a hoi lo ahileh, zia chu a kisukchak be kit a, a chak thei teina ding a kingaitua ahi. Tunin Lalpa'n mi a et chian a, a et thâkte hi, midang hilo in, haksatna i tuakte haw hi Pathian cha hilo ziak hilo in, ahiloleh haksatna i tuak a, lungngaina i tuak a, beidonna tawp khawk guam thim a i lut ni inle, Pathian in ei nutsia ziak hilo in, ahiloleh Pathian ei muda ziak hilo in, Pathian in ei taisan hilo in, a cha i hi ziak ah Pathian in ei enchian zaw ahi ti hi tuni hin i hetmil lo dingin a doi um khop mai hi. Haksatna la tuak ahileh, haksatna kipat ah khan Pathian lam en inla, lungngaina la tuak ahileh la lungngaina kipat in Pathian lam en inla. Tunin la chan chung in la kipâk em? Ahiloleh la chan chung ah hin la lungawi em? La lungawi theina dingin tunin Pathian a poimaw ahi. Khrista neite hi ziakin tunin i gin Pathian ah i kingak det ding hi thil poimaw ma ahi. I gam sung hi thakhat thu in khawvel pumpi hi kithemdanglamna a hung tung a, coronavirus a ti, nidang ah natna a la um kha lo, nidang ah a la piang kha lo, banglam ah lei lam ah thâk khâk lo, natna huaise tak gam sung in a hung tung a. Ei gam bep le hilo khawvel pumpi hi nasa tak in a buai a, hindan, toidan, khawsak dan zosia leh a kitheng danglam vek ta ahi. Ningkum masate gual kha hi ta pua. Ningkum ah khan khawvel hindan a chuam a, tukum in le khawvel hindan, khawvel chawndan a zak chuam in a danglam, a kitheng danglam ta khop mai a. Biakin dâk a ging ta pua, khuang a ging ta pua, biakin a kikam a, mipi'n Pathian chawihoi a lasak khawmna a thip ta. Khenkhat chu i pauchap a, Lalpa, gam sung in nangma pâkna aw gingte a chawl zo ta, a thip zo ta, nangma khawvel ah la mite lak in la lopi zo ta puai, ti in tuni in pawtna ma ma kawm in Pathian kiang in i pauchap u le ahi mai thei. Ahi'n tuni hin bang gual in pauchap in, Pathian i gam sung aw lopi lo dan ei koi u hile, a ngaitua kham, ngaitua kham a ting hi ka ti ahi. Biakin dâk git lo mai mai hile Pathian lopina ahi ka ti nuam ahi. Khuang git tâk lo hile Pathian lopina ahi. Zalen tak mai Pathian chawihoi thei, zalen tak mai Pathian be thei a i um zing lai ah, i nop dan dan ah khuangpi leh music leh thil kithei zat chuam chuam tawh i Pathian i chawihoi thei zing lai ah, revival ah lim leh kipak tak mai eima tha kham kham ah Pathian i chawihoi thei zing lai ah le, chawihoi nuam lo group khat a la um a. Tun a zia hunte a zosia kha hung kichai phat in Pathian chawihoi nuamna lungthim a hung piang kit ta. Ahi'n tuni hin i gam sung ah hin Pathian a lopi lo ahi puai. Pathian a lopina kipuang lo ahi puai. Thil zosia â ding ah hin a hun a guatpi, thil zosia â ding ah hin hun hi a guat chuam sek ahi. Kikhop theina hun kha le Pathian guat ahi, kikhop theilona hun hi le Pathian guat ahi. A pani ngei hin Pathian guat vek ahi, Pathian guat lo khat cha le um lo ahi. I Pathian un khawvel hi a chian a, a mite a chian a, a en chian ahi. Bang a en chian em ti leh khawvel natpi in a en chian ahi. Zalen tak ah Pathian ho thei lai ah khan, lungthim ah Pathian nai lo ten le a kam in Pathian a nai a, ahilole a hinna in Pathian thangai lo ten le thangai ma ma gual in Bible chawi in biakin lam a zuan thei a, a mûk in a kam in Pathian a chawihoi a, la a sa, thu a gen thei a, a lungthim in a nai a nai lo a kihe diak lo ahi. Himaleh a tak leh a lêm hetkhen theina dingin tuni hin Lalpa'n khawvel boruak hi a theng danglam zaw ahi. Tuni hin Lalpa'n ei chetna hi ziakin, zia tak ah lockdown sung ah hin nang bang gual hinkhua la mang em? Lockdown sung ah kikhop theilo hun sung ah hin Pathian tawh bang gual la kizui em? Kikhop theilo hun sung ah hin, mipi kipunkhawm theilo hun sung ah hin Pathian tawh bang gual in la kipawlkhawm em ti hi tuni'n mani question kibawl chiat leu in doi um ka sai. Kikhop theilo lockdown-te haw hi khenkhatte â ding ah chun thagau lam ah kiang niamna ahi intin, khenkhat chun Pathian nai zawk semna mang dingin ka ngaitua ahi. Pathian nei ah Khrista nei tak takte chun chu zia hun haksa, mipi'n Pathian a ho theilona hun ah hin mani mimal ah Pathian tawh ha nai nai ah kinaina in mang intin, thagau lam ah lawkpi dingin ka ngaitua ahi. Ama vang a taklote â ding ah chun chu kikhopna um thei talo chu, Bible chawi ah biakin zot thei tâklona hun ah hin Bible simna tawm intin, pauchamna tawm intin, Pathian pâk leh chawihoi a lasakna hi tawm dingin ka ngaitua, a thagau lam hinkhua nasa tak ah dap tha dingin ka ngaitua ahi. A tak leh a lêm kikhenna chu ahi zia hi. Haksatna in Lalpa'n a mite a chian in a patep sek ahi. Kipâk umna, limna, ahiloleh nopsakna, hausakna leh thilpha sâng in Lalpa'n a mite chu haksatna in a chian sek ahi ti hi tuni hin Pathian thu ahi ti a i pom ding un a doi um khop mai hi. Pathian a lopi a, Lalpa'n a tak leh a lêm kikhen theina ding, a tak leh a lêm a hekhen thei ding, a kilatdaw theina ding ahin, zia hun haksa hi a mite â dingin a guat zaw ahi. I chan chung ah lungawi thei dingin, i chanteu hi lungawipi dingin, i chanteu hi kipâk tak ah sâng thei dingin, Lalpa lam en zing ah, Lalpa lam nga ah, Pathian dong zing kawm ah, Lalpa ka kipâk hi ti ah Pathian lam ngate chun thagau lam in a lawkpi u, lei lam in le a lawkpi sek uh ahi. Tuni hin i chan chung uh lawkna mudok thei dingin, Pathian phatna mudok thei dingin Lalpa'n ei malsawm hen la. Sana chu a tak leh a lêm kihekhen theina dingin mei ah hâl thiang ahi. Mei ah a kihâl a, mei ah hâl ahi tak leh sana a thiang sek chu a pawtdaw gual in, haksatna hin gingtu dik tak chu a suchian sek ahi. Tuni hin haksatna mun ah le Lalpa ti ham hamte chung ah hin Lalpa lungdamna a lian a. Gentheina, taksakna mun ah le, Aw Lalpa, ti a Pathian lam nga a, Pathian lam zuan ham hamte â ding ah chun Pathian mitmu ah chun a lopi a, a man tam hi. Tunin Pathian mitmu ah mi man tam tak i hi theina dingin, haksatna mun leh kipâkna mun ah Pathian lam nga zing, Pathian lam bêl zingtu i hi ding hi a poimaw khop mai ahi. Tuni hin Lalpa'n a hung chian kha em? Lalpa'n a hung en tha kha em? Patep in la um kha em ti hi tuni hin mani ki en chian hitiu. Midangte en lo in, eima zawk hi Pathian in ei patep khan ei en chian kha em? Keima dinmun hi bang tiang ah um ka hi em ti hi ki en chian thak kit hitiu ti kichialnopna ahi. Haksatna i tuak a, lockdown sung ah hin keima mimal leh insung ziang in le haksatna tamtak ka tuak a um hi. Ahin ziate haw zosia Pathian in ei muda ziak ahi tei aw tia'n le a ngaitua thei. Himaleh Pathian in ei muda ziak ahi pua. Ka beidonna leh ka haksatnate haw zosia kha le Pathian muda ziak hilo, Pathian in ei taisan ziak hilo in, a chate chun haksatna a thuak ding hi Pathian a phal talua ahi. Pianthak ziak ah haksatna thuak lo ding ahi pua. Pianthak ziak ah lungngaina tuak lo ding ti a um puai. A chate chu Lalpa'n a he, a chate chun ama a ngaizawk sem theina dingin haksatna a thuak ding leh a phalpiak sek ahi. Tunin i thiltuakte hi Lalpa ei etchianna ahi mai thei ahi. Khenkhat chu sum leh pai taksapna lian tak nei a, insung kingaisia a, lungkham kisa beidong tak a um le um mai thei. Khenkhat chu insung kiho theina lam tasam a, insung kihepi tuana kipumkhatna tasam a, lungngai leh beidong tak a haksa tak a um le um mai thei. I taksapna, i buaina, i thiltuakte hi kibang khem dingin ka gingcha puai. Ziate haw zosia hi tuni hin Lalpa'n a mite kiang a hetchiansak nop chu, zia khawvel hi kumtuang mun ding ahi pua. I chendenna mun ding ahilo ziakin, khualzin mai mai, khualzin chambang mai i hiu ti ei hetchiansak nop chu ahi. Umdenna ding, muandenna ding, kumtuang mun ding hilo, zia tak ah i kumtuang mun ding chu van khawpi ahi ti hi Lalpa'n ei zilsak nop ziakin, zia tak khawvel ah hin i muanden khâk ding a lau ziakin, haksatna in ei zil til sek zaw, ei en chian zaw sek ahi ti hi, tuni hun ah hin i kikoina diu hileh doi um i sa ahi. Thepna ka do zo puai i tiu a. Thepna do zo lo, do zo lo ti a nungtawl dan ei um sek pau hile thil khawk ma ma in. Tunin Bible in thepna la do zo lo ding khop hial uh la chung in a tunsak pua'ng ka ti ahi. Tunin do zo lo ding khop hial thepna Pathian in a chate chung ah tunsak ngailo ahi ziakin, thepna kiti hi a man tam ahi. Gingtute â ding ah chun thepna kiti hi a lawk talua, a man tam talua, a value hi het chian leu hin thepna a tam thei lam kithuak leh ti ut zaw dingin ka ngaitua ahi. Satan hi pil talua, thiam talua, hetna sâng talua dan ah thilbawl thei tak ah i koi pau, Satan i koina pau hileh i koi sâng talua khau ahi diu tin ka ngaitua. Khenkhat damlo pauchap dam thei a um a, thilmak za chuam chuam bawl thei a um a, Pathian mi mak tak takte le a pauchap ahileh dam zung zung ing, ahiloleh a vak sot leh pûk ing tite haw, thagau nasepna mak tak tak za chuam chuam a um a. A makna lawm lawm e, zia gual lawm lawm hi Pathian thagau nasep le hi pua'n a ti khop hial in, i ngaituanau, i koi sek pau hi i siam dik dingin doi um ka sa ahi. Pathian nasep le hi pua'n a, thagau nasep le hi ta pua'n a i ti. Zia hi Pathian sâng ah hin Satan hi i koi leh na khat a um zaw in ka ngaitua ahi. E khai, Satan in a bawl thei leh a sâng ah lopi zaw chu Pathian a bawl thei talua ahi ti hi i koinau hi zaw leh a doi um khop mai hi. Tunin Satan hi sâng in koi puai tiu. Nang leh kei panglo ah hin Satan bangma a bawl thei puai. I panglo ahileh Satan in bangma gâlzawna a nei thei puai. Israel mipite'n Jerusalem siampha dingin Nehemiate a hung kipan. Nehemia chun a khut lang khat in gâlvan a chawi a, a khut lang khat in chêkbangte a zim ah a lem thak kit u. Zia hun lai tak ah subuai ding ah hung kipan chu a mêlmate ahi. Hung un, Ono phaizawl kiho tuak hi, ti tin kona a chang. Zia tak ah Nehemia in a do dan kha bang gual a do em ti leh, ka man pua, hung man pua'ng ka, ka hung kâl un ka nasep chawl mai ding ahi, hung man lo ding ka hi, tin a dawnhu tai a. A zo mai ahi. Tunin thepna kiti hi i panpi lo ah, i sep lo ahileh Satan hin zawna chang thei diak lo ahi. Thepna ka do zo puai, thepna'n ka pûk hi i ti pau hi a do zo lo hilo in, a do lo. Gitlona sual i doina hi a lian talua ziak ah chu pûk sek ihiu ka ti ahi chu. Tunin do leu hin zo ding ihiu a, i do lo ziak un sual doina a let tâk lo ziakin pang zo ngailo i hiu chu. Tunin thepna kiti hi gingtute â ding ah chun promotion na ahi, kaisanna, Pathian âng ah kipakman lawmman sânna ding zawk ahi. Thepna ka tuak a, ka do a, ka zaw ahileh Pathian âng ah chun gâl zawman lawmman ka sân ding ahi. Ka zaw tam chan ah chun kipakman ka sân ding tam ding tina ahi. Tunin gingtute hin thepna hi um lo hen lang hileh Pathian gam i tun phat tak ua leh i sân ding uh lawmman um lo ding ahi. Pathian âng ah sân ding lawmman i nei theina ding un Lalpa lawmman i sân theina ding ua ei siampiak chu thepna ahi. Thepna um lo leh do ding um pua'n tin, do ding um lo leh zaw ding um pua'n tin. Tuni hin do ding i nei u, thepna i tuak u hi, Pathian âng ah gâl zotu lawmman i sân theina ding uh, Lalpa'n kipakman sân theina ding ah ei siam piak kalbi poi tak ahi ti hi tuni hun ah hin gingtute'n i hetmil lo dingin doi um i sa ahi. Joseph hin haksatna zosia kha Pathian min a thuak gâl kai a. A tawp ah chun Aigupta gam â ding ah chun Prime Minister dinmun hial ah dinmun sâng tak ah lân kai in a um a. A mang lam in le zia tak a chun le a dinmun kha mat pha dingin ginchâk um lo hial khop in a um. Suangkul sung ah kipat ah dinmun sâng tak ah leng in pia vaihawm ding ah lân kai a um kiti chu thil thupi tak ahi. Lalpa'n a mite a dopsan nop phat tak leh ama hi mat tâk hem ti a chetna in haksatna in a sawl lût a, guam thim in a sawl lût a, haksatna mun in beidonna mun in a sawl lût a, zia mun ah chule zam se mai lo a, ginum tak ah Lalpa ding ah pangte chu Lalpa'n a thawm in a koi ngai lo ahi. Lalpa'n ama a thawk tawh kiguat in dinmun sâng tak in a lân kai sek ahi. Tunin unaute, haksatna leh buaina i tuakte haw zosia hi zo dingin kisuhat in kisuhangsan hi tin uh. Lalpa ei chetna, Lalpa ei thâkna hi ti in tunin i sa dingin doi um ka sa ahi. Haksatna i hung tuak ah, beidonna i hung tuak phat tak ahileh, e khai, bang ti ahi ta diam, Pathian in ka haksatna, ka insung leh ka dinmun le ei hepi lo ahi diam i ti nop ni a tam khop mai hi. Himaleh Pathian ei hepi lo ahi pua, Pathian in i dinmun ei hepi talua, i dinmun leh insung a hepi talua ahi. Lalpa'n ei etthâkna chu ahi. Naupang neucha lam zawt thei pan pante haw kha, a ban in i tu i vak kai bat a, lam haw zawt zawt te lam i vak zawtsak a i vak tuk ahileh, amau tha hilo in, a tutu i tuk zal ah chun lam zawt theilote chun le lam a zawt a, nuam tak in lam a zawt a, a tawp phat tak ahileh, a chang ah i vak tha phat tak ahileh, a chang ah le ding zo bêk bêk lo a pûk bang bang, lam a zawt bang ah kal khat kal ni a se bang a pûk bang bang, a chang ah lam zawt haksa a sa sek ahi. I tuk phat tak leh lamzang tak in nuam tak in lam a zawt thei sek uh ahi. Zia gual ah chun tuni hin Pathian thagau in ei umpi a, Pathian thagau in ei kitonpi lai hin a nuam a, a kipâk um a, a lim um a, vangphatna ngawn chang hileh kilawm in a um sek ahi. Himaleh Pathian in ama tha, i tha a ding ding ah, eima ginna kinga ding ah ei etthâk phat tak ahileh chu a haksa sek ahi. Naupang lam zawt thei pan pan, i tuk ah, i tukna i tha a chang ah lam zawt haksa sak bun in, tunin Lalpa'n haksatna thok dan kizil ding ah, lungngaina, thil phalo i chan ah le, ziate haw zosia chu puak dan thiam ding ah, ginna gâl hatte lak ah i pan theina ding ah kizil ding ah Lalpa'n ei etthâk phat tak ahileh a haksa i sa sek uh ahi. Himaleh tuni hin, tunung phat tak ahileh kalsâng se zawk theina ding ah, maban ah kalsâng tak i chia zawk sêm theina ding ah, mualsâng i tun theina ding in lamto haksatna i thok ah i pal a ngai sek ahi. Tuni hin a poimaw ma ma chu gingtute suhat, gingtute â ding ah kalbi petu chu haksatna ahi. Haksatna la thok ahileh kipâk zaw in ti hi i kichial nopna ahi. Naupangte hi tekhinna'n ka mang sek a, naupang neucha chu ama tha lam zawt theilo, a tutu zal khan lam nuam tak in a zawt ahi. Tuni hin, gingtute haksa i sa, beidong i kisa, a tawp khawk tung ah i kingaitua phat tak ahileh Pathian a hung pang kit zel sek ahi. Naupang lam zawt a pûk vang vang a pûk thâk ding phat tak ahileh, a ban in i vak man ah i vak tuk ahileh nuam tak in lam a zawt kit sek ahi. Zia gual ah chun gingtute'n haksatna a tuak a, a chate'n gentheina a hung tuak phat tak ahileh, a tawp tawp phat tak ahileh Pathian in a kaibat in a umpi kit zel sek ahi. A taisan hi zaw lo in, Pathian in a chate a en chiat in, ama tha ngei ah hangsan tak ah a din zaw ding, kimuang tak a um zaw ding a doina ziak zawk ahi. Joshua kiang in Pathian thu a tung a, Joshua, hat inlang hangsan in, ti. Mosi ka umpi gual in nangma le hung umpi ding ka hi, la kiang ah um zing ding ka hi. Hat inla hangsan in, kisu hangsan in, zia hi a poimaw khawp mai. La chiana ding gam, la lâk ding gam hi gam nuam leh gam phat tak ahi. Himaleh a sung ah chêngte mi hat leh mi hangsan te ahi ziak un, nang sâng ah lian zaw, nang sâng ah tha zaw, nang sâng gâl thiam zaw ngawn chang ahiu. Ziate chu do a, a khut ua a choi uh lâkpiak a ne ding la hi ziak in, kisu hat inlang kisu hangsan in. Tuni hin kisuk hat ah kisuk hangsan hi a poimaw khawp mai hi. Joshua le a kisu hat ah a kisu hangsan a, a mêlmate a do a, Kanaan gam ah chêngte, Hit mite, Periz mite leh a dang dangte, Jebus mite haw, zia tak ah a gam ah chêngte kha a do a, a that chimit a, a khut ua choi lai uh an a lâkpiak a, zia khan a neu ahi. Pathian in Mosi a pui gual khan a pui ta pua, lam thak in a pui dai ta ahi. Mosi hun ah khan van ah kipat in manate a pia, mana in a chawm a, sate a pia, sa in a chawm to char char a, Pathian thilhitheina leh van malsawmna in Pathian in a chawm a. Joshua hun ah hin Mosi a pui gual kha hi talo in, ama'n a do ah a zawn a chan, a lâk chan chu a nêk ding un, a nei ding un a siampiak ta ahi. Tunin Pathian in ei pui dan lampi khat hin ei pui zing lo ahi. Lam chuam chuam in ei pui a, lam chuam chuam ah lam thak ah ei pui châng um, a châng leh lam thak ah ei puina hethiam lo ah i phun nawi nawi ni a tam sek ahi. Himaleh tuni hin Pathian in ei puina lampi bang lampi zawk ahi ti aw. Gam sung zia gual dinmun ah haksa tak a um ta. Mipi'n Pathian ho thei talo, biakin kot kikam ta, ahiloleh biakin dâk ging talo, zia gual dinmun ah Pathian in ei pui tâk hi, keima'n bang gual in ka lawkpi dia aw, bang gual in ka phatchuampi dia aw ti zawk hin tuni hin i lungthim uh hi i piak thak kit ding un doi um sa ahi. A poimaw ma ma chu Pathian nei ah Pathian tawh kiton hi a poimaw ahi. Lalpa'n a chate chu a enchian a, a chate lo hi a enchian ngailo ahi. Cha a hepite chu a zep in a vuan a thunun sek ahi. Thunun lo cha chu khawlai cha hin cha tak hilo tina ahi. Tunin cha tak i hi ziakin, Pathian chate i hi ziak un, Pathian in ei thunun a, thununna mol thuak le hi mai thei. Tunin mihiamte i dinmun a kibang puai. I phatna ding ah Pathian thil bangkim ah lem a guat a, i phatna ding uh thil bangkim ah ei pui sek ahi ti hi tunin i hetchian a. Pathian program hi bang a hem? Keima doi dan tawh Pathian doi dan a kibang lo ahi mai thei. Nangma doi dan chau Pathian in a hung pui ding la ngaitua leh chu kipâk pua'n la tin. Pathian in ei pui nop dan, Pathian in ei koi guat dan hi bang dinmun a hem ti zawk hi i hetchian guat zawk a, Pathian lam i ngat zawk ding hi a poimaw ahi. Tuni Pathian in ei chetna mun ah, ei etthâkna mun ahi, aw keima â dingin a kin um hi ti thei ding ah tuni i kisimsak ding hi a poimaw khawp mai hi. Danielte, Sadrak, Mesak, Abednegote haw, haksatna tawp khawk a tuak lai u khan, a jam se pua a. Lengpa thupiak le lau lo in, lengpa thupiak le khawksak zo lo in, van lal thu chu a ngaikhawk u. A Pathian uh kha a taksang u. Meikuang ah kinei sep lut leu le, meikuang chun bangma ei law thei pua'n a, Pathian in ei umpi nak leh. Zia tak ah a gin Pathian ah khan a kinga tawp mai u. Mêlma âng ah le jam se lo. Meitumpi âng ah le jam se lo. Sakai bang nei âng ah le jam se lo. Mêlmate lengpa âng ah le jam se ngai lo. Pathian â ding ah mi ginum, Danielte, Sadrak, Mesak, Abednegote chung ah khan Lalpa thilhitheina a hung kilangdok ahi. Tuni hin nang leh kei le Pathian in ei chet ahi mai thei ahi. Pathian â ding ah mi ginum, Khrista sepai hangsan, Khrista â ding ah pawsal pha, mi ginum, haksatna mun ah le jam se ngai lo. Mualphona ding mun ah le Pathian min za a mualpho ngam, Khrista sepai pha hi dingin tunin i Pathian ei chial ahi. Lalpa ding ah ginum tak a um a, ama â ding ah mi sepai pha, ka mi ginum a tite lak ah pang thei dingin Lalpa'n ei malsawm hen la. A chaina dingin, Job hinkhua hi thupi ka sa khawp mai a. Pathian in Job a chetna hi a thupi talua, mihing cha thok ding a hin a thok hak talua in ka ngaitua ahi. Pathian â ding a ginum ziakin, Pathiante kimukhawmna, kipawlkhawmna in Setan le a va vâk lut kha. Ka mi ginum Job la mu kha em? Job â ding ah hin ki at um in a ka ti chu. Ka mi ginum Job a ti, Pathian in le ka mi ginum a ti tak mai ahi. Tuni hin nangma, Pathian in ka mi ginum a hung ti tel, a hung ti theina diam? Pathian â ding ah chu ka mi ginum ti ding ah kizapi um tak i hi mai thei hi. Job hin chu a Pathian hi a sumil ngai pua. A zi, a chate â ding tiang in maichâm a siam zing ah, Pathian a ko zing a. Zia gual lawm lawm ah, nei leh lam ah, nei nungna nang in la malsawm ah la zang bawk ahileh, bangtin hung hemil thei ding a hem? Pathian in Setan in a etchian dingin Job hi a pedok ahi. Job chu Pathian in Setan khut in a pedok ah, a hinna vang la lo dingin. Job chet a umna hi pakhatna in, a insung, a nei a lam, a ganchate, a gangualte zosia ni khat thu in a kichai a. A panina in a suakte zosia kichai kit a. A pathumna in a chate zosia kichai kit a. A palina in a in a lo, a nei a lam zosia ni khat thu in a mang a. Zia ti a khan le a Pathian a gense nai pua. A ban kit in ama taksa, ama hinna ngei mang in Setan in a sawisa, Pathian a enchian a. Bang gual in khoi inlang, sawisa le chun le, ka mi ginum Job hin ei phatsan pua'n a ti, Pathian in Job a taksan dan chu ahi. Sawisak theina zosia'n a sawisa, a taksa pumpi, a tawpna umlo khawp hial in meima sia in a dim a. Mihing cha thok dingin chu a nêp lo ahi. A Pathian gense mai dingin a zinu'n le a chial a. Numei ngolte gual in pau mai mai kin. Job hin Pathian hi a mu chian in a he chian chu ka sa e. Ginum tak a um ziakin, Lalpa'n ei pia'n, Lalpa'n a la kit tai. Ngawnchang mai in ka hung piang a, ngawnchang mai in kile kit ding ka hi, a ti thei ahi. Job hi Lalpa â ding ah chun a man tam diak in ka ngaitua a. Job sâng ah chun le tuni hin nang leh kei le Job tawh i dinmun, i value hi a kibang tho ahi. Lalpa â dingin ginum phot phot hi, ama â dingin hangsan phot phot leu hin, Lalpa'n i mamaw ahi, ahi. A nei zosia a kichai a, sukmangsak in a um a, himaleh a hun nanung lam ah chun patepna chu a thuak a, a thuak mualsuak ta. Patepna zosia palgâl kai phat in, a Pathian a phatsan lo ziakin, a hun nanung lam in a neite sâng a le bangzat a hem a tam zaw in Pathian a malsawm a, a chate le a masa sâng a hoi zaw pha zaw in Pathian a malsawm a, a pe kit ahi. Tuni hin a um lo umsak a, a um lai le la mang theitu Pathian ahi ziakin, Lalpa ginna nga det a, hangsan tak a Lalpa ding a pang, Lalpa ding a mi mantam, mi ginum, jamse ngailo, Khrista sepaipha hi thei dingin Lalpa'n a thu ei malsawm piak ta hen. Pauchapna bang gen ding a lei piakte haw zosia gendok thei ta, lei umpi ziakin ka kipâk hi. A kigendokte haw zosia ga sua thei dingin malsawm in hung bûk ta. Maban la khut in ka hung kipawlsak kit tai. La lopina dingin ka Lalpau Jesu min ka don hi. Amen.